Mandi, mandi, tal disin par furlan, che tu ti visis, quan che tu ses lontan. No, no tu viodaràs, cui sa par troppo. Buonasera a ducj voaitis che avês decidût di jodi cheste biele trasmission che puarte il titul di Imparìn il furlan. Si sigure che dopo tantes puntades encje voaitis seipis un grum di plui robes su pa noste lenghe. Cualchidun al dîs che il furlan al è dificil, ma dutes las robes che si studin a son un pôc dificiles. Al è propit aì il biel dal studiâ, e cuant che dopo las robes dificiles a deventin clares, un al varès di vei tant gust parcè che alc in plui al à imparât. Vin det intune das nostes primes puntades che la noste lenghe a è tant biele pal fat che ogni paîs al à la sô varietât. E encje se la leç e à volût la koinè, e lu vin spiegât ce che e je la koinè, ven a stâ la lenghe uficiâl, che a pò jessi capide da ducj, sedi te forme cjacarade che in chê scrite, al è just che in ogni singul paîs dal Friûl la int a conservi e a ciri di mantegnî vîf il propri lengaç. Come jù pa Furlanie, encje in Cjargne a son une slavinade di varietâts, cualchidune plui facile da capî e cualchidune invezit un tininin plui dificile. Par un che nol à la orele usade, naturalmenti, parcè dal paîs al è clâr che e je facil. E alore, propit in onôr di chestes varietâts, usgnot viergiarìn un ati piçul cjantonut, che al è dedicât propit as varietâts, e us learai tocuts di tescj diferents par fâus sintî in ce tantes manieres che i sons a rivin adore di jessi metûts dongje inte lenghe furlane. Claramenti, jo o dîs che sicome in Cjargne a sin encje un tic gjelôs e invidiôs un di chel ati, vêt pazience che prin o dopo a rivi encje tal vosti paîs. Usgnot a vin cjapât, ad esempli, par cheste prime puntade, par cheste prime carelade, doi paîs. Naturalmenti no rivarai adore di fâ dutes las varietâts cjargneles, perdonaitmi, però o cirarai di fâ dal gno miei. La varietât, la prime varietât che us larai a lei usgnot e je chê di Fors Davuotri. Il test al è stât gjavât fûr dal libri di Novella Del Fabbro, Vitos di paîs, publicât tal 1999 dal Centri Culturâl J. F. Kennedy di Fors. Us lei il prin toc dal capitul che al puarte il titul Usanços nuviçâls e si cjate a pagjine 15, par cui che al volès lei. Dutos las usanços es ven de int, e simpri de int es ven tramandados di gjenerazion in gjenerazion. Chês nuviçâls es àn resistût in Cjargno pì a lunc che di cacu ato bando, par l'isolament gjeografico di chesto tiero. Par vecjo si usavo cumbinâ ju matrimonis, si disevo fâ di misceto. E zero personos avondo intimpados a contratâ. In Furlanio, dret tal lontan 1518, al vignivo istituît l'ufficio des miscetis, che al ero formât da trio personos, un nobil, un artigjan e un popolan, ducj soro ju, scusait, ducj soro ju 40 agns. Lu luar compit al ero chel di cumbinâ pì matrimonis pussibil e, in segno di riconosciment par vio contribuît al cressi de popolazion, ei vevo une percentuâl su ogni doto de nuvicio. E cheste e jere la prime varietât. Un tocut, une cerce. Naturalmenti no us pues lei dut il libri, encje parcè che bisugne fâ ancje atenzion, cuant che nol è un usât a lei intune varietât che no je la sô, ogni tant une rie bisugne leile dôs voltis par capî ce che al è scrit. E cumò, da Fors, si spostìn a Gjiviano, lant a lei un tocut gjavât fûr dal libri di Pieri Pincian, che al puarte il titul Gjiviano di une volto, publicât tal 2003. Us lei un tocut che podês cjatâ a pagjine 53 sot il titul La pauso dai muarts. Cuant che a Gjiviano i no vevin lu cimiteri, i scugnivo puartâ ju muarts a soterâ par vecjon te pliof di Guart a Celo, pin tart a San Zorç di Comalians, e pin tart incjamò, cuant che Rigulât al è deventât parochio, e ju puartavo ta chel sagrât dongje la gliosio. Se prin i lavo ju pe strado vecjo, Vuegjos, Mieli, Comalians, cuant che i levo a Rigulât, i lavo ju par Clevos. A miezo strado i vevo fat un murut, dulà che i poiavo la casso par fermâsi un vêdi a pausâ. Chel murut al esist incjamò, e aì a si clamo de pauso dai muarts. A riguart di chest, and ero picjât su par un peç uno cruoç e un cuadrut, ma cul lâ dal timp i àn scugnût taiâ lu peç e lu cuadrut e la cruoç i levo pierdûts. Cussì, su mê iniziativo, i vin fato uno sotoscrizion par fâ uno lapido che resti par simpri a riguart di chest fat storics. I vin metût sun chê lapido las peravolos un grum significativos di une viloto che i cjantavo in chê volto. Cuant che sarà il dì e chê oro, cuant che sarà chel dì beât, in cuatri a puartâmi tal sagrât di Rigulât. E jo, dopo vêus let chescj doi tocuts, us scuen domandâ scuse a ducj chei di Fors e di Gjiviano che a àn scoltât, pal fat che il gno acent e la mê cjacarade no podaran mai jessi musicâls come la lôr, ma i ai cirût, crodêtmi, parcè che i ai fat ancje esercizis, di fâ dal gno miei par rindi chestis dôs varietâts. Lant indevant cu la trasmission, a cirarai di dâus inmò cualchi ate cerce di varietâts cjargnelis, come che us disevi al inizi, e se cualchidun al vegni di persone par fâ sintî il so lengaç, achì las puartes a son simpri viertes. E prime di saludâsi, din un cuc al nostri cjanton dal no cussì ma culà, ricuardant che dongje da la aghe a no si jout la rane ma il crot. E cun chest us saludi e us doi apontament a prossime pontade par imparâ a scuvierzi inmò tantis bielis robis su pal furlan. Mandi mandi a ducj. Mandi, mandi, tal disin par furlan, che tu ti visis cuant che tu sês lontan. No, no tu viodarâs, cui sa par trop cumò.